Painika nani ani anira sma, sasaka mihtam alki si wipit ka priska. Yang invit mai muni aiwasna, si todavía no te has suscrito a este canal, por favor, hazlo. Yang nu sna que hay un 80 por ciento de los que na canal kara visitar muni lawana wali ba suscribir takras. Wel, suscribir taks, solo 20 por ciento man suscribir takan sa. Help wan muns. Man yang help ai munisma taim yang lawana painkira nani ba sip sna pliki saki bisi mainara baku wal pana pana tabaikanka laka kum brikasa sika. Wel, painika nani aul sutra lamkula tara maikisna, Nicaragua saitra sma, apia kaka States tanira sma, wel, plis kam swis si laihwra ra bara sma. Pero el yang wamka ba yang nu sna que bara sa bi ba baku. Bueno, lamkula bris aul sutra, mihtam alki si wipit ka priska. Amia tiwbiara, man ba Miskitu sma.